Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Inh 'bôh inh kư̆m 'lơ̆ng mơ̆n, inh tơchĕng kơdih anat kơ pơm tơdrong yoch noh. Hăm đei la sơ̆ noh bơih dôm lu tơdrong tơchĕng đei lăm đon tơchĕng buăl? Dôm lu nơ̆r đei pơma dih noh nhen thoi huay kơ glăi. Mă lei tơpă tă kơ đei tơ'bôh minh tơdrong ưh kơ bơngơ̆t mă bu kiơ̆ Kră Yang kư̆m đei 'bônh kơ tơ'bơ̆p. Bơngai hăm sĕch akar lu bơ̆n ưh kơ gơh băt adrol kơ tơ anăp. Kư̆m ưh kơ pơ̆n nuih khan bơ̆n gô dơ̆ng kơjăp khŏm khŏm. Tơdrong gĭt kăl hloh noh bơih lu bơ̆n kăl kơ băt kơnăl khan rim năr lu bơ̆n oei arih tŏk bŏk lăm minh tơdrong tơblah tih gah bơhngol. Anih mă yang kơnê̆ ưh kơ pơdơh wă chă trong hlĕnh pơhlŭ păng dui lu bơ̆n ataih đơ̆ng Kră Yang. Năr 'nâu, năr mă 12 khei 5, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Sandra Hastings hăm kơ̆l bai Athei kơchăng hli kơ pơ̆k. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đei roi minh hơmon gah Pêtrôs, minh 'nu bơngai đei jơhngơ̆m pran păng jơhngơ̆m tơnăp. Sư pơkă tơpă minh jơhngơ̆m hăm thây sư, mă khan athei kơ pŭ iŏk tơdrong kiơ. Pơ̆n nuih lăm kơdih kâu, sư pơ̆n pơma khan: Mă đe wă pơlôch inh hơdai păng Ih, inh kư̆m kuă kơ sơngah ôh. Mă lei, lăm dôm jơ đơ̆ng rŏng kơ noh, kơplah kơtơ̆ng iĕr ŏ, sư đei kŭp kơ̆l lăm tơdrong mơlâu. Ưh kơ sĭ achăng thây bơtho, sư kư̆m đei pêng wơ̆t sơngah khan sư ưh kơ băt kơ Kră Yang. Tơdrong mă Pêtrôs lui ngeh khan gô ưh kơ la sơ̆ truh hăm sư, tuch luch tă kơ jing tơpă. Lăm tơdrong arih, lơ wơ̆t kơplah lu bơ̆n lui ngeh khan kơdih gô ling lang dơ̆ng kơjăp, inh gô tơnăp pơ̆ jang kơ Kră Yang. Inh gô ưh kơ la sơ̆ pơm tơdrong yoch 'nâu, dah tơdrong 'noh gô ưh kơ gơh wă truh hăm inh. Lu bơ̆n lui khan kơdih tôm mah kơjăp wă weh ataih đơ̆ng tơdrong pơhlŭ păng tơdrong pơlong lăng. Mă lei, hăm đei bu lăm lu bơ̆n pơ̆n pơkă khan kơdih gô ưh kơ đei hơtŭt 'bơm tơdrô, tơdrong hưch wă, ma túy, dah dôm lu tơdrong pơhlŭ gah pơm pơsô kư̆ kă hlĕnh? Tơdrong chih roi 'noh hơbŏ lăng kơjung dêh, păng mă khan lu bơ̆n chang hơmĕng khan kơdih gô ưh kơ la sơ̆ pơ̆k huŏng. Mă lei, tơpă 'noh bơih ưh kơ đei bu băt adrol gah tơdrong kiơ. 'Bok Pôl đei khan tơbăt kơ lu bơngai lui tơ Kôrintô, kơplah lăng 'bôh lu sư đei lơ tơdrong ăn đĕch gah bơhngol hloh kơ dôm lu bơngai nai. Sư tơ'blŏk kơ lu sư athei pơ'lơ̆ng 'nĕ kơ pơang. Thoi noh bơih, na bơngai bu ngeh kơ tơ'ngla sư lui kơjăp, bơngai 'noh athei kơchăng hli kơ sư jing rơdu pơm yoch. 1 Kôrintô 10:12. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei tơƀôh kơ lu bơ̆n ƀôh khan ưh kơ đei bơngai bu mă 'nguaih kơ tơdrong pơ̆k huŏng. 'Bok Môis minh 'nu bơngai chu iŏk đon ala hloh, đei hiong tơdrong pŭn hiôk yua kơ minh wơ̆t blĕk. 'Bok Salômôn minh 'nu pơtao gơh gei hloh kơ đĭ đăng, truh tơ tuch luch ưh kơ kĕ jei yua kơ kiơ̆ tơdrong hưch wă păng kơkuh kơ rup yang. 'Bok Pêtrôs minh 'nu bơngai bơhrăm pơ̆n nuih, ưh kơ kĕ jei kơplah pêng wơ̆t sơngah kơ Kră Yang ƀơ̆t anăp minh 'nu đĭch đam adruh. Dôm lu bơngai đei Kră Yang rơih, mă khan tih hloh thoi yơ, kư̆m oei đei pơ̆k huŏng kơplah ưh kơ bơwei kơdih kơchăng. Inh băt kơnăl khan đei lơ tơdrong hơdai hăm dôm lu tơdrong ưh kơ kĕ jei tơ kơpal. Mă lei đei minh tơdrong mă inh 'maih wă kơnhăm. Lu bơ̆n oei hơdai lăm minh tơdrong tơblah gah bơhngol tih tơpă. 'Nâu ưh kơ trŏ kơ tơchĕng mă noh bơih minh tơdrong tơpă thoi noh. Tơdrong noh ưh kơ sĭ tơblah tơduă bơ̆n kon bơngai ôh. Bơ̆n tơblah hăm lu yŏng yang kơnê̆, sư kư̆m pran mơ̆n, sư kư̆m oei tơ kơpal plĕnh ti mă tơ anih nai. Sư pơgơ̆r lu bơngai oei tơ ala teh âu, lu bơngai mă oei lăm măng mu. Êphêsô 6:12. Ayăt kơ lu bơ̆n 'noh Satan, hơlĕnh, pơdăr păng pran kơtang hloh kơ lu bơ̆n. Yang kơnê̆ lăp đei minh tơdrong proh hơmet đĕch. Noh bơih tơtông, pơlôch păng pơrăm. Sư wă pơrăm dôm lu tơdrong arih lui yom, 'maih wă pơrăm klo akăn, hnam dơnŏ, khul bơngai lui đơ̆ng lu bơ̆n. Wă pơm tơdrong proh hơmet noh, yang kơnê̆ pơ'lơ̆ng, chă lăng, đăk hơđong, chang gô jơ năr, păng blah lăm dôm tơdrong rơdu, dôm lu tơdrong hlơp, mă lu bơ̆n ngăl ưh kơ bơngơ̆t. Lu bơ̆n ƀônh kơ huŏng lăm dôm tơdrong hrăt hrot đơ̆ng tơdrong arih, păng dan tơdrong lui ngeh lăm kơdih kâu. Tơdah ưh kơ kơchăng, ayăt gô ling lang đei jơ wă blah, pơm kơ lu bơ̆n pơ̆k huŏng lăm dôm tơdrong yoch, mă lu bơ̆n tơchĕng kơdih gô ưh kơ layơ pơm yoch. Kư̆m lei lăi thoi Pêtrôs, đơ̆ng nơ̆r pơkă gô ưh kơ layơ, na jing tơpă sơngon. Bơ̆n kon bơngai ưh kơ gơh pơm, lu bơ̆n tơchĕng kơdih đei tôm mah jơhngơ̆m pran, wă tơblah hăm minh 'nu ayăt pran thoi noh a? Mă lei tơdrong roi tơbăt hiôk noh bơih lu bơ̆n ưh kơ đei gơnang lăm jơhngơ̆m kĕ pran đơ̆ng kơdih lăm tơdrong tơblah 'nâu. Yua kơ lu bơ̆n đei Kră Yang 'Bok dŏng pơklaih Yêsu, Tơ'ngla kĕ jei, Pơtao kơ lu pơtao, păng Kră Yang kơ lu yang. Sư ăn kơ lu bơ̆n hrŭk ao mam hăm tôm tơmam tơblah gah bơhngol, wă blah kĕ jei đơ̆ng ayăt. Tơmam tơblah noh bơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei, păng lu bơ̆n kăl kơ 'blŏk răk nơ̆r Sư lăm đon tơchĕng, păng jơhngơ̆m ling lang kơchăng păng hơbĕch hơbal wă tơblah. Yua kơ noh, mă khan ayăt đei khĕnh thoi yơ, lu bơ̆n kư̆m ưh kơ đei hli tơrơ. Tơdrong gĭt kăl noh lu bơ̆n kăl kơ băt kơnăl khan kơdih oei lăm tơdrong tơblah, ling lang đei minh 'nu ayăt, păng rim năr athei hrŭk iŏk ao mam đơ̆ng 'Bok Kei-Dei wă tơblah. Kơplah năr Kră Yang jur rai wă jê̆, yang kơnê̆ rai wă blah pran kơtang hloh. Apinh lu bơ̆n athei mơ̆ng nơ̆r roi tơbăt đơ̆ng 'bok Pêtrôs. Bơ̆n athei chơ̆n jơhngơ̆m păng kơchăng kơdih, yua kơ yŏng pơgơ̆r yang kơnê̆ mă ayăt kơ bơ̆n. Sư nơnăm jơ̆p jang arum thoi kiĕk wă rôp sa bơ̆n. Thoi noh, na bơ̆n athei lui mă kơjăp wă kơ bơ̆n gơh puh sư mă ataih. Iĕm kư̆m băt bơih đĭ đăng nhŏng oh bơngai lui oei jơ̆p jang kơ teh đak tă đei tơdrong gleh thoi iĕm mơ̆n. Pêtrôs 1 chăl 5 trong 8 păng 9. Hơpơi kơ lu bơ̆n chĕp kơjăp kĕ jei gah bơ̆n, yua kơ đơ̆ng jơhngơ̆m mơsêh mơyang đơ̆ng Sư. Mă tơdrong truh kơ bơ̆n thoi noh, bơ̆n 'nĕ kơ hli, gô jei bơ̆n tơpă, yua kơ bơ̆n đei Kră Yang bơ̆n Yêsu. Bơ̆n hơdơ̆ng kơ tơdrong Sư 'mêm kơ bơ̆n, hăm Sư tơgŭm bơ̆n lăm tôm tơdrong. Rôm chăl 8 trong 37. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, Tơ'ngla mơsêh mơyang păng tih hloh. Kră Yang ơi, apinh Kră Yang huay kơ jô̆ yo kơ kon, yua kơ dôm kơplah kon lui ngeh lăm jơhngơ̆m pran kơdih, 'bônh dêh hăm akâu jăn lăm trong pơjei bơhngol, na hiơt gơnang tơ anih Ih. Apinh Kră Yang mơnat ăn păng tơgŭm kon băt kơ gơnang lăm tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Ih. Yua nơ̆r Ih bơih đao gơm wă blah ayăt păng dơ̆ng kơjăp truh tơ kơplah kon tơ'bơ̆p muh măt Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang, lu bơ̆n 'bônh dêh kơ huŏng lăm tơdrong pơang păng hơlĕnh kơdih bơ̆n. Kơplah lăng đêl trong năm hlôi bơih, dôm sơnăm lui kơ Kră Yang, dôm lu tơdrong đei bơ̆ jang, dôm lu tơdrong jang pơgơ̆r lăm khul bơngai lui, lăm khul tơdrong jang, lăm khul iĕ, dah tơdrong hlôh băt kơ Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei mă lu bơ̆n đei. Đĭ đăng dôm lu tơdrong 'noh pơm kơ lu bơ̆n tơchĕng kơdih đei tôm mah kơjăp păng gô anat wă pơ̆k huŏng. Mă lei năr 'nâu, nơ̆r Kră Yang tơ'blŏk kơ lu bơ̆n athei kơchăng hli kơ pơ̆k, lei nơ̆r khan tơbăt 'nâu hăm đei 'bơm truh tơ bơhngol buăl ưh? Satan, ayăt kơ bơhngol lu bơ̆n, ưh kơ pơdơh arum, pơhlŭ lu bơ̆n ataih đơ̆ng Kră Yang. 'Nĕ kơ lui ngeh lăm kơdih bơ̆n, mă lei athei đĭ jơhngơ̆m chu iŏk đon ala păng gơnang tơ anih Kră Yang 'Bok dŏng pơklaih. Yua băt kơ Sư bơih, Tơ'ngla kĕ jei gô tơgŭm lu bơ̆n kĕ jei lăm dôm tơdrong pơhlŭ păng tơdrong pơlong lăng. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hơla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.